Chillay punllagupi rikushpaka imashinata hampikuna hawa riksichishpa katipanchik, kaypimi charishpa kanajunchik ña ishkay hampita yachak mamakunata, nachu? Ari, paykunaka kaypimi kan Mercedes Antamba, shinallata Clemente Fonte. Ari, paywanmi kaypika kanajupanchik. Shinaka ña rimarishpa kagripanchik imashinata ñukanchik kay hampi yachaykunata riksichinkapak. Mashi Mercedes, ali shamushka kapay, ali chishiguta charipay. Buenas tardes, tukuylla kaypi Radio Ilumanta ñawpaman apak mashikuna, ali chishiguta charipaychi nishpa saludapani, shinallata maypi uyakkunatapash, ali chishiguta charipaychi, Dios bendiciapachun en primer lugar, y shinallata tukuyllagukunata maypi llankanajukpipash, Yaya Dios paykunata juyashpa, ima trabajogukunapi kakpipash Dios bendiciashpa charijupachun, y shinallata kay ukupi ñawpaman apakkuna, shinallata Yayitu Diospa bendicionta chaskipanchik, y kikinkunata ashtaka kushijunchik, porque kikinkunamanta wayraman llukshipanchik, ñukanchik uyarichun, ñukanchik llaktakunapi o karu llaktakunapi kashpapash, may Chile, España, maypi uyakkuna, ali chishiguta charipaychik nishpa saludashpa kachapani, primer lugar, nachu? Segundo lugarpi ñukapa shamushka kapani kayguman, kay ñukanchik hampi wasi ukumanta, y shinallata ñuka compañera Clemencia Fonte, pay shinallata ñukawan pakta llankajupan, y chay ukupi llankarinajupanchik ishkanti. Y shinagu kashkamanta ñuka partegumantaka nipani, maypi uyakkukunaka imapa minishtirishka kakpipash, como ña parlaparkanchik sobre partopipash, nachu, chaygukunapi wakinpika, kunanpika nanaykuna ashtaka shamunajun, nachu, wawakuna urayman ninanta satirishkakunapi, y chaygukunatapash maypi ushashkagukamanka maskashpa, alzashpapash avanzanajunchik, nachu, Dios le pague, con bendición de Dios. Y shinallata ñukanchikmanta mañayta rurapaymanllari, ñukamantaka shinallata wawakunapi kunan kay temporadapika bastante casosta tupapashkani, nachu? Y chaymanta convidayta rurapayman ñukamantaka, wasipi wawakunata maskashpa tapuna kapan, porque muchas de las veces ñukanchik wawakunaka ninantami llakiyarinajun, na ajeno gentekunawan tuparinkapak munashpapash o wasi ukupi llakilla kashpapash, paygukunapa umapika ninanta tarpurishkakuna kashpa mana mikuyta charin y llakiya llakiyapan, y shinakunatami hapijupani kunan momentopi, nachu? Chaykunamanta mañayta rurapayman. Y shinallata ñukapa compañera kaypika parlagrijupan sobre ñukanchik wiksa, útero ukumanta, doctorkuna imasha nipan, miomas y quistes nishpa parlapan, nachu? Chaykunamanta ñuka compañeraman yallichipani. Sumakpacha, sumakpacha, yupaychanchik mashigu. Shinaka mashi Clemencia, ali chishiguta charipay, ali shamushka kapay. Ya. Buenas tardes, mamá Carmencita, saludándole muchísimo también a mi compañera y a Radio Ilumán también, saludando. Y voy a hablar sobre los miomas, los quistes que tenemos en nuestro útero, infección de las vías urinarias, también infección de útero, también vamos a hablar por qué, por qué razón vienen las miomas y los quistes, ¿no? Nosotros primero, bueno, pues la gente joven, más que todo, no se cuidan. A través de esto nosotros, por ejemplo, jovencitas que comen nomás la alimentación, ¿no? Nosotros no debemos comer, por ejemplo, como mujeres en la menstruación, no debemos comer aguacates, ají, no debemos comer carne de chancho, ¿no? ¿Por qué produce los quistes? Viene por la mala alimentación, porque nosotros a la hora que estamos con el periodo estamos incluso hasta bañando también, ¿no? Debemos hacer un aseo, sí, pero los baños en la menstruación no está bien, ¿no? Entonces, por eso vienen miomas, quistes. También ahora es la alimentación, tiene que ver muchísimo. Debemos alimentarnos muy bien para que nosotros no, o sea, jovencitas que no estén enfermas con miomas y los quistes, ¿no? Entonces, ¿por qué produce eso? También es, como yo le digo, por los baños, y también por qué produce también es las miomas, viene es... Nosotros como a la alimentación estamos hablando, ¿no? De que comimos carne de chancho en el periodo, comimos ají, comimos cosas infectosas, viene esos problemas. Pero hay tratamiento, dice, bueno, los médicos yo respeto mucho, pero dice que no, a través de solo la cirugía le puede salvar las miomas, dice, ¿no? Y los quistes también, ¿no? A través de esto hay una medicina que es medicina que nos ha dejado nuestro Jesús, primero, ¿no? Nos ha dejado a través de las plantas, frutas, nos ha dejado, ¿no? Hay la curación, miomas, quistes en tratamiento. El tratamiento es un poquito largo, pero a través de las verduras, cómo consumir, cómo hacer, cómo preparar, hay sanación, hay eliminación de los quistes, miomas, ¿no? Y asimismo también, bueno, yo trato también a través de, como se dice, el estrés, también, ¿no? También hago la neutralización del ser humano, ¿no? Que estamos en nuestra edad, en la vejez, por ejemplo, desde los 40, estamos, bueno, yo mis palabras son de que yo le digo que estamos muchos oxidados, no podemos girar mucho el cuerpo porque ya está pesado, ¿no? Pero hay a través de la terapia, hay cómo seguir tratamiento, hacer para el estrés, los masajes, las terapias, y quedan muy bien las personas, ¿no? Eso es lo que yo puedo decir de la medicina. ¿Qué es miomas? O sea, ¿cómo genera? Diga ya cómo genera, sí, pero ¿cuáles de los síntomas que puede uno tener o en qué parte? ¿Qué es lo que pasa eso? Ya. Los quistes, cuando tiene la persona quistes, vienen los sangrados, abundantes sangrados, ¿no? Asimismo, cuando tiene miomas, también viene sangrados, aumenta, va aumentando, depende cómo va creciendo, ¿no? Hablemos del quiste, va creciendo, viene ya 1 milímetro, 2 milímetros o 2 milímetros y medio, va creciendo, va creciendo, pero el sangrado viene aumentando, ¿no? Entonces comienza a sangrar, y entonces debido de lo que está sangrando ya tienen anemia las personas, como va pérdida de sangre y tienen anemia, las personas comienzan ya a enfermarse, ¿no? Entonces a través de eso ya pues se van las personas al médico, hacen el eco, entonces dice, bueno, tiene miomas o tiene quistes, ¿no? Entonces dice, bueno, solamente, bueno, en el caso de los médicos lo que dan es las hormonas para que tomemos, ¿no? Como está miomas y quistes para cualquier de los dos casos, ¿no? Pero no es esa la solución porque eso va avanzando, va creciendo y cuando ya más crece, ahí es el doctor dice, bueno, hay que hacer la cirugía y esto ya no hay cómo eliminar, ya no. Pero sí hay tratamiento, para hacer tratamiento a través de las verduras, a través de las frutas, a través de las nuestras plantas medicinales, ¿no? Los sangrados aumenta y ya le digo, baja el peso, todo eso, ¿no? Ahí se dan cuenta las jovencitas y van al médico o van, acuden a medicinas ancestrales, ¿no? Aquí, por ejemplo, yo estoy invitando, por ejemplo, gracias a Tayta José, también a Mama Mercedes, por favor que se acerquen a Jambi Huasi, ahí estamos atendiendo y para tratar miomas y quistes, las terapias, ¿no? Asimismo, también yo, por ejemplo, yo me voy lunes y miércoles y martes me voy a Jambi Huasi, podemos tratar ahí, pero también de miércoles, como es de jueves a viernes, los sábados yo trato también en Quito, ¿no? En la comunidad, en Oyacoto también, ¿no? En Quito igual también tengo donde yo doy tratamiento a las personas ahí, ¿no? Fin de semana también aquí en Mirador, en Pijal, también yo trato toda clase de enfermedades, no solo miomas y quistes, sino en general, la medicina general, ¿no? Yo trato de toda clase de enfermedades y bueno, pues el tratamiento, la persona que sigue el tratamiento como debe ser, todas las personas se han sanado y están muy bien, ¿no? Muchas gracias. Estamos más que todo conociendo de que el servicio que presta, ¿no? El Centro de Medicina Alternativa Jambi Huasi en Otavalo, y que sí es posible, ¿no? Como decíamos en la vez pasada, de que la medicina alternativa es lenta pero segura. En cambio, la otra es rápida, pero calmante únicamente. Es la diferencia, ¿no? Que podríamos decir. Bueno, seguimos, con Mama Mercedes vamos a seguir, ¿no? En las experiencias que ella tiene. Mashi Mercedes, kikinka kutin, imashina kaykunataka rikushpa shamupanki? Wakinpika ñana pacha kasuna kanachu, ñana pacha kasunka o kasuna kashkakamanlla nachu hampirina kanka kaykunataka? Ari, shinami kapan nachu. O sea, ña ashtawanpacha ukuman de una vez, como decirka, como cancerino ninchi nachu, chay cáncer uku aychata ña mikushka, aychapipacha chay maligno yaykushpa, ña ukuman nishpalla, chay quistekunata parlashpallata, quistepika, primer lugar, ñukanchiktaka, o sea, shikshinpi kan, muchas de las veceska ñukanchikpa ropapillata shamun nachu, chay unkuykunaka ashtaka paktamushka kan, imashpa kunanpika mana puntakunashnaka cuidarinchik, porque punta mamakunaka casi na utilizanta karkapash nachu chay ropakunata nachu, sino kunanpika ñukanchika takshanchik, sakinchilla kanllakunapi. Ishkay punlla, kinsa punlla ima wayrakunapi banderan, allpakunaman ima urman. Entonces, chaypimi shamun chay enfermedadka ña ñukanchiktaka wayrapi takarimun. Entonces, shamun ña ukuman penetrarimun. Muchas de las veces nin kusamanta o imapash nalikunata purimanta shinan nin, na chaypi kan. Porque chaypi pacha kashpaka chayka ña kutin shuk kan. Chay papiloma nishka kan, chay nanayka hapi tukun nachu. Pero ñukanchik kay quistekunamantaka ñukanchikllatami producinchik. Imashami producinchik nikupani, ropa interiorkunata kanchakunapi sakinchik, y muchas de las veces takshashpapash jabonkuta tal vez na yapa llukchinchik, jabonpash quedanlla. Imasha ñuka compañera nikurka, kuchi aychakunata mikukpi chaykuna ukuman inflamacionkunata kun. Entonces, chay inflamacionkunata kukpika ashtawan ñukanchikka uchukuna imara mikunakunchik, cosas irritablesta mikunchik, chaykunamanta ashtawan ña penetrarishpa rin. Pero ña hawalla proceso kakpika tiyan nipani hampika nachu, imasha tratashpa, pero ashakuta paran, y pero paktan. Shamushkanchik mayllachishpa. Ñukallata ashtakata probamushka kani ñuka personapillata. Primero ñukara tratamientota rurarini, imata pasan, kay hampika allichu kakrin o nachu alli kakrin nishpa nachu rikumuni. Y shinallata pacientekukuna gravekukunata pacha willakpi chay grave personakukunawan, plantakukunawan rini rikushpa. Entonces chay persona nin, kay plantami ñukataka ña kashnalla yuyachiwarka, ña allillatami tukurkani nikpika. Entonces chay plantaka ña chay nanaypak kan nishpa, ña chay plantakutalla akllashpa ña preparay kallaripani. Y shinashpa ña chay plantakukunawan rini, hampipani. Shinallata diabeteskunapa ñukapaka tiyapan, apamuni casi uraymanta nachu, o sea, ña kunu llaktamanta. Diabetespa, shinallata gastritiskunapapash lo mismo apamupani karumanta, y shina apamushpa chay plantakukunata yanushpa, shina kaypika ña plantakukunawan tratamientota rurapani, rikuni imapata paktan, maypita chay plantaka yaykukrin, o nachu yaykukrin, o imata kakrin. Entonces, alternativamente rinakunchik balanceshpa, kunupi, chiripi, frescopi, si muy presión altata charikpipash maskana kanchik, bajankapa o alzankapa imata kashpapash nachu. Entonces, yapa pacha ña ukuman llagapi cuenta takarishkapika mana usharinkachu nishpa ñukamantaka nipani, porque ña doctorkunapish ñana ushanka. Cáncer nikpika mejor kasillaku sakishpa, ima hora ñukapa Tayta Dios apana horaskamanka kasi kasi sakishparapash sanoku rini. Pero si mientras ñukata ña ninka cáncer ña ukuman avanzadomi nikpi rini, por ejemplo, nishpalla ñuka kachayman ña chay llaktakunapi rupachichun, kuchuchun, ima imata ruran, ña ñukapamanka golpe germenka regarishkamari kani. Ñana tiyan chaypaka ña. Maski imata ruranakukpi, mashnata gashtanakukpipish ña chay ukumanpacha aychapi yaykushkaka difícil kan ña rinkapak. Pero chayra kallarikukpaka tiyan nachu hampikukuna, tanto como médicos y tanto como ñukanchik runakukunapish hampirita ushanalla kanchik. Y shinaku kapan. Y shinallata ñukamanta mañayta rurapani tukuylla, maypi radiota uyak, kay radio Ilumanta uyak, wayraman llukshishka ukukunapi uyakkuna, maykan diferentes comunidades, diferentes llaktakunapi, fuera del país, fuera del Ecuador uyak ayllukuna, hampikukuna shina llakilla nanaykunapaka chayra kallarikpaka tiyan nachu. Ñukanchik kay nishpalla uma nanaywanlla kawsakkuna, shinallata tiyan estreskunamanta tukuypi llakikunapi yaykushkakuna tiyan, shinallata ñukanchik muchas de las veces alimentokunata mana hora exactakunapi mikunchik, ñukanchikllata aumentarinakunchik unkuykunata nachu. Y shinakunamanta, maypi uyakkunaka shamushpa imanka wakinpika visitamunalla kapan. Ñukanchik kunan kay momentopika hampi wasi ukupi tarpurishpa chaypi rikunakupanchik tukuylla ayllukuna shamushkata, maymanta kashpapash chayamukkunata, familiakukunata chaypi chaskishpa, chaypi ñukanchik maypi ushashkakukamanka hampikukunawan rikuchinakupanchik. Ñuka personaku chay ukupillata wakinpika hampikukunanti rishka, chaypi preparakupani, y vasokukunapi karapani, rikupani, y chaypi coordinaripanchik más todo ñukanchik, imashata ñukanchikpa nanaykunamanta, ñukanchik llaki kawsaykunapika tukuypi paktamunakushpa chaykunamanta llukshirichunpash ayudapanchik, y ñukamantaka como psicologamentepash ayudayta ushapani, porque wawakuna bastante shamun llakillakukunawan, y chaykunapi ayudayta ushapani, parlapanchik, rikupanchik. Claro que ashakuta tiempota cortonchikmi, pero charlakuta kushpa iman ayudanchik chay ukupi. Entonces convidapani maypi uyakukunataka, shinallata shamupaychik hampi wasiman, hampi wasipi kapanchik, porque chaypimi kapan ñukanchikpa tukuy sapi. Hampi wasipi kallarirka y hampi wasipi kapanchik tukuyllallata, y tukuyllakunallatami hampi wasi ukuta yallinakupanchik, nachu? Chaypi kapanchik. Shina kashkamanta ñukamantaka ashtakata kushikupani kikinkuna kaypi kay espaciota karashkamanta, shina kashpaka maypi uyakukunapash convidashka quedapan ñukanchik hampi wasi ukuta chapankapak shamuchun. Y Dios solpagui, yupaychapani. Sumakpacha, sumakpacha, mashiku, ari ña shinami riksichin, nachu, imashinata ña kay hampikukunamanta. Wakinpika yanka ashta hampishallami, chaypish llullashpa, chayka mana shina kana kan, nachu? Ari, imatami usharin, imashina usharin, wakinpika, imashina ninchik, fe, chaypash tiyana kan. Mana kayka ushanlla, ciertopacha kay kiwaka ushanka yuyakushpaka, ñukanchikllatami wicharinchik, mana hampita chaskinchik, nachu? Ñukanchikllata kaytaka rurashapacha, ushashapacha, kay hampirishami yuyaypika, ari, chayan ninchik, nachu? Ari, kaykunapash kan. Shinaka mashi Clemencia, imapish paktachinakuna kakpika paktachishpa katipashun. Shina, shina. Bueno. Rimapaylla, mayhanpipish rimapaylla, mashiku. Ya, bueno, yo quisiera dar mis contactos también. Pues, si las personas que quieran tener contacto, por ejemplo, tendría mi número, es 096 97 56 59 1. A esos números puede contactarse. ¿Y del hampi wasi, el número? Ñukanchik hampi wasipa numeroka 921 712. Chayman kayamuna kapanchik, yupaykuna kapan, nachu? Ñukaka casi de lunes a viernes chaypika hapikupani tukuylla ayllukunata, ñukapaka na tiyapanchu horario de decir, kay punlla na atendishachu, chay punlla na atendishachu, sino ñuka ña chaypi atendikupani de lunes a viernes kapan, nachu? Chaymanta ña sabadotaka ña kutin shuk compañerakupash yaykupan, paykuna atenden. Kaypika imasha ninchikka, como kay ñukanchik hampi wasika sapi kan, chaypi sapi kana kashka, ñukapash miles de disculpa, mana yachapashkanichu. Kunanpika ña yachashpa chayapani, chaypimi sapi kashkanchik, nachu? Pero ladoman parlakkunata uyashpaka, cierto kanka yashkani, nachu? Pero kunan sé verdadera cosa maymanta llukshishkata yachapani, y chaymanta ñuka sentini orgullosa. ¿Por qué? Porque sé la verdad imasha kan. Porque kanllamanka maytapash ninllakuna, ñukaka verdadmi kanka yashkani, nachu? Pero sapika chaypi kashkanchik. Y kunanka Dios le pague, agradecini hawa pachapi kawsak Yaya Diosta, y pay Yaya Dios ñukanchikpa kay hampirina ukukunatapash paypa Espíritu Santo huntashpa ñukanchiktaka ayudapachun. Solo paywanllami ñukanchikka hampishpa, mayman kashpapash alli tukuchina kakpi, mana ushana kakpipash paypa permisowan, paypa bendicionwanlla trabajayta ushana kapanchik, nachu? Shina kashkamanta kaypi ñawpa mama apukunatapash tukuyllata, compañera Carmelita, ashtaka yupaychapani kikinta, ñukanchikta kaypi chaskishkamanta, y shinallata ñukanchik kay hampi wasipi tantanakushpa katikkuna, Maypi uyakkunapash chayman shamushpa kimirinalla kapan, y chaypi tapuchikpipash willanalla kapanchik. Ushana kashpaka ushashunmi, mana ushana kashpaka imapatari kanka, kaywanmi ushashun yapatapash na nipanchikchu. Cada persona yachapanchik, imasha ñukaka tikrashpa tikrashpa nipani, cada persona yachanchik ima hampiwantak hampina kanchik. Pero yachana kanchik, chay hampichu chayakrin o chay hampika nachu chayakrinta. Allichu kakrin, malignochu kakrin. Yachana kapanchik, nachu? Cada persona yachanchik. Ñuka chaywan na nikupanichu, ñuka ninan yachashkami kani, ñukaka ashta tukuy mundota salvadorakami kapanitaka na nikupanichu, sino rina kapanchik yachashpa, imasha medicokuna proceso rin, examenkunata ruran ishpa yakukunapi, heceskunapi, yawarkunapi, y lo mismomi ñukanchikpash rikunchik imatatak charin. Ñukapash examinashpa rikupani, ñawikukunapi killu killu kan, kirukukunapi, hallukukunapi, chakikukunapi, sillukukunapi, cuellokukunapi, imapimi rikushpa ririn, ima nanaytatak charin, imaypitak problemaka tiyakun, rikuna kapanchik, nachu? Y shinallatak alternativamente ñukanchikka pampa hampikukunawan hampishpa kanakupanchik. Entonces shamunalla kapan tapunkapak, consultakukunata rurankapak shamunalla kapan, na prohibido kapanchu ñukanchik Hampi Wasiku. Chaykuta nipani, Dios se lo pague. Sumakpacha, sumakpacha mashikukuna, ari shinami ña puchukay pachakukunaman chayashpa kanakunchik, ñukanchik uyakkukunamanta anchurishpa kanakunkapak. Mashi Clemencia, imatatak convidashpa sakipanchik? Bueno, que se acerquen a Hampi Wasi, ¿no? Para poder tratar, ayudarles a todos los pacientes que están enfermos, que se acerquen. Si es que la enfermedad está a tiempo, hay cómo tratar, cómo desprender los miomas, los quistes también. Y si es que están a tiempo, también hay, a tiempo de que no está la enfermedad pasado, hay cómo tratar el papiloma humano también, ¿no? Asimismo, como es útero, también hay cómo tratar las infecciones ya que viene por la sexualidad o por el aseo que viene. Hay que tratarse a tiempo y estaremos bien como mujeres. Y les invito a todas las mujercitas que están enfermos y que se acerquen a Hampi Wasi para poderles tratar y ayudarles, ¿no? Entonces, yo pues mis palabras son hasta ahí nomás. Dios le pague, mamá Carmen, yo le agradezco también, ¿no? Y a Radio Ilumán y a Muchas gracias. Nosotros a usted igualmente le agradecemos, ¿no? Mamá Mercedes, shinaka ña anchurikrinchik uyakkunamanta, rikukkunamanta. Ya. Shinallatak ñukakumanta nipani, nachu, gulpi maypi uyakkukunata, cada uno yachapanchik tukuy hampikukunapi, shinallatak maypika ñuka compañerakuna uyanakupankami, nachu, alli punllakuta charipachun y alli chishikuta charipachun tukuyllallata. Y shinallatak ñuka personapika nipaymanchari kunan momentopika wawakukuna ashtaka llakipi kapan, porque arrojota yapata charipan, nachu, o sea, wawakuta urmachinakun ña de 3 semanas, de un mes, de 2 semanas, urmachishkakunami kanchik nishpa llakilla, ukukunapi yawarkukuna kidashka, muchas de las veces wakinpika tiyan, chaykukunata ayudakupanimi, shamunalla kapan, nachu, madrekukunata nanachikukpipash watachitaypash watachinakupanchik, tukuylla chaypi kapanchik, nachu? Shinallatak mañayta rurapaymanllari ñukamantaka, kikinkuna allikuta entendishpa, shamushpa, parlashpa, dialogowan siempre maypipash entendiripan, nachu? Y shinaku kashkamanta ñukakumanta kaymanta anchurinkapak alli chishikuta charipaychik maypi uyakkunaka, tukuylla Tayta Diospa bendicionkuta chaskishpa y alli chishikuta charipaychik nishpa, shuk oportunidadkama nishpa anchuripani. Dios se lo pague.